Yawi nochi namojuanti, na notoka Jesús Jair. Ama na nimitsixpantis nochanejnua. Noweyi tata itokax Wulfrano Sabas, uan noweyi nana itokax Teodora Rosalino. Notata itokax Gregorio Sabas. Yaya eli tlawel tekitiketl en ne mila, uan nonana itoka María de Jesús. Yaya tikpaktia chiwas chokolatl, tamali, sakawili uan miyaki tlakualime. Uan nikpia miyaki tlayime. Noawi Cecilia uan noawi Justa tikpaktia tlapalewis a nonana ika ni tlakualime. Uan nikpia chikuase iknime. Noweyi ikni itokax Araceli, yaya eli nana. Nosiwa ikni itokax Carmen, yaya tekipanoa. Noikni itokax Víctor, yaya tikpaktia tekipanos en ne mila. Nosiwa ikni itokax Norma, yaya eli nana. Noikni itokax Omar, yaya tikpaktia mijtotis. Nosiwa ikni itokax Cecilia, yaya miyak machtia. Uan na, Jesús Jair. Uan nojkia nikpia chikuase machkoneme. Nomachkone itokax Vanessa, nomachkone itokax Alan, nomachkone itokax Aileen, nomachkone itokax Yuri, nomachkone itokax Noemí, nomachkone itokax Betsabé. Kuali. Eli nochi ne tlaixpantili de nochanejnua. Hasta mostla, tlaskamati miyak.